Đəmwëđənia đobəlano, nëməria yaɽijin. Abeya. Ŋəmëɽria nəŋəlijəbənṯi kwai kwai, illi ṯa alaɽaṯe ŋaiña alo ananoŋ orn alwađe. Na iliga rəmwa ruđəruđəgai irrađənia, Ubwaŋəno nəŋətwođe ilwaldiṯano, nəŋeiṯi Aicəŋarođ wasen gəlëɽəŋu ṯa, Gwaica, burđiṯənəcia aicəba eŋau taltal, alɽije pi, alliŋeṯa ŋen. Na ŋen lënəŋulu larəmaṯo igi ṯuləmbe, Aicəŋarođ nəŋape raŋ nenda, na Ubwaŋəno nəŋəṯërnṯi eŋəbəl đogəđa, nəŋaṯa, Aicəŋarođa, anṯa aganəŋe đurri, ŋaŋgi agaɽatalo? Na Aicəŋarođ nəŋaṯa, hei hei, ñigënəñi đurria. Anṯa fəŋa ŋaŋgi agađaɽa aŋəne alo ndrəpa, iguli gəbarṯo ŋaiyən iđurṯu. Nəŋaṯa ṯa alo yaməlu məldin. Orn nəŋaṯa, gaiña naicia ŋen, igënəñi điñəđi. Ubwaŋəno nəŋaṯa, maje ŋgiṯu ca ole, ŋen ŋasənda ləŋəndəm. Orn gamaica ləgiđi oro alwađe landənəŋ. Nṯia leđa ildi laɽatwođa alo orram ləɽəđiaŋəno, ŋen ŋaŋəra ṯa nəltuđi leđa ildi landra laiñəlaŋəno. Ŋen ŋanṯa liji ləmən alerṯe ləbëđia ŋərođ iliga ildi ləŋəmëɽria. Nṯia, ya leđa ñaŋgi ñagaiñəlaŋəno, ŋgiṯr uməɽa walla uməri. Aŋəndərŋaice ŋaməɽa ŋəlëɽəŋu. Ñagandra fərəpi nduŋ aŋəɽe. Ŋen ŋəni ndəmwëđənia. Ñaɽiñalaiđo alaŋəɽəṯe.